Tradicionalno romano bali, 39-to ko niče ili ko redo, kote so ki organizacija taro deputati Amdi Bajram, sa te o Sojuzi taro Romengoro, ja akana arakhamen ki jekh interesno atmosfera, kote so ko than kote so kerena pe podgotovke bašo akava bali. Mancar organizatori Daniel Petrovski, ko organizaciono delo tari manifestacija, em isto agjaar e čhengiri, baši, neli, 2018 ka birina pe najšuži romani čhaj, hem ote mancar o Muki, hem nekobor čhija ka keren lafi, kote so ka vakeren piro iskustvo taro akanutno momenti, sar nakhena pi družba, hem isto agjaar ka vakeren so značila ni kasavki družba zaedno javere čhajencar, kote so arakhena pe ko aka momenti, ki akaja prostorija. Daniel, aj te irana amen ko jekh organizaciono delo. Džanava deka akava fori ka ol tumen but pejačija, orkestrija, so interesno ka ol but avrijaldan manuša, akava orkestrija hem pejačija. Veke gore-doli reklama funkcionirela i ko 24 Vakti, javerte da, no ajde povtorina, šaj isi tumende so noviteti ko akava momenti te. Pučena ma bašo delo tari programa. Tari programa. Znači, sar so sine havljakerdo angleder duj masek, i programa tali odoja, nane menibe, samo isi dopolnibe. Jekh puti sine dezinformacija deka disave giljavutne nane te giljaven. Em amen namerno kergjam jekh reklama, savi so vikinela pes pečati, kote so prateniko, o Amdi Bajram, mora te džanen deka sa so vakergja o Amdija, dži akana sa sine ispolnimo, em ov talo manuš taro lafi, hem deka sa o pejačija, sa orkestrija avena. Dopolnuvanje isi ki programa, znači, me pana jekh puti te povtorinav deka tari Šutka avena amenge o Ervini, o Bernati, em o Ramko, taro Kumanovo avela o Erdžani em leskoro čhavo Emanueli, tari Bugarija avena amenge o Sašo Džokera hem i Julija Bikova, dži kote tari Srbija avela o Zvonko Demirović hem i Verica Šerifović. Oficijalno orkestrija, dži pred nekobor divesa sine havljakerde trin, orkestar taro Sašo Džokera, orkestar taro Aziz Band tari Bugarija, hem orkestar Energy Band tari Srbija. Akava puti, oficijalno, prvo puti tumende ki tumari programa, havljakeraja deka isi pana jekh orkestar štarto tari Makedonija, odova talo o orkestar taro Azati, Azat King, avela pe orkestareja, sevkupno te šaj te pošukar kerel, te razubavinel i celo rat. Odova talo ko odnos taro programsko delo, em isi jekh but baro iznenaduvanje, savo so pretpostavinava deka na džanena but gledačija, but hari džene džanena bašo odova, odova talo ko programsko delo, o scenario, savo so cela organizacija isi la kerdo posebno scenario baši pravibe e programake, kote so pretpostavinava deka ka oven sarine vooduševime. Da, pa dikhi deve ke kaj nešto trinjamge o deputati tari programa, kote so akava puti kova kaj kerela stvarno ko jekh but pobaro nivo, em ka ličinel ko jekh perfektno bali taro svetsko nivo, iako realno ko akava momenti sa romano bali zavidinena tumenge i makedonska, i balkanska, i na džanava koj, i organizacija i narodo, soske mislinava deka 1200, 500 manuša te kede ko jekh than, hajba, pibe, muzika, em so najtragično, ništo te, no problem. Tumen organizirina. Sa talo odova sebepi so pala amende bešela timi, što najverojatno, da, ja, manuša, ama sepak adala manuša khelena spored i direkcija taro jekh manuš. O Amdi Bajram. Sar, štom organizirinel o Amdi Bajram, nane šanse te ol problemi ko nisave balija, pošto ov kergja 39 berš balija, odnosno akava berš talo 39-to, taka da nane poenta te ol problemi koga sarine džana šukaripaske, hajbaske, pibaske, družibaske, soj talo najbitno te sočuvina, neli, amari tradicija, birinaja najšuže čhija. Ja, odeja tani sar tradicionalno. Da, za džabe sali vikinela pes akava berš evropsko romano bali. Pošto realno, sa celo Evropa avela ki Makedonija specijalno akale baleske. Bašo nisavo javer bali, bašo nisavi javer manifestacija, ako dikhea tu sar novinari poangle, januari masek but hari sine stranci avena, vaker tuke ič. Sar so počmingja, odnosno prodolžingja o prateniko Amdi Bajram te organizirinel o balija, džanela pes deka od 1-vi do 15-ti celo Evropa taro strancija tale sa akate samo bašo bali. Da, da, realno vakerdo, tradicionalno ačhilo i negde juli da avgusta više rezervirinena za akava periodi, pali Nova godina, džanena deka, em samo adžikerena kova pejači, koj, sar, soj te šaj te. Isi amen gostija tari Bugarija, avena amenge but džene, taro Kosovo avena amenge but džene, šukaripaske te vakera deka akava berš em but karte isi len rezervirime o phralja tari Danska, em tari Švedska. Isto agjaar isi amen but karte lelo tari Germanija, tari Francija, tari Belgija. Mora te vakerav deka tari Makedonija da isi amen taro andrunipe, tari vnatrešnost, Štip, Gostivar, Kičevo, Delčevo isi amen, taro Berovo, taro Prilep da isi amen manuša. Hem isto agjaar mora te vakerav deka isi amen manuša da avrijal tari Evropa. Gndinava kaj nekozom beršenge akava ka ol svetsko, kote so isi amen jekh masa rezervirimi tari Kanada, em isto agjaar isi amen gostija tari Avstralija. A akava berš očekujnea te ovel amen, em isi da veče rezervirimo jekh masa specijalno jekhe gostineske tari Amerika. Taka da hari po hari gndinaja deka o bal ka ovel ko svetska ramke. Agjaar. Aj te irana amen ko Muki. Sar džana o podgotovke akale čhajencar, gore-dole akala čhaja, na džanav dali isi len da iskustvo ko akava delo, ma najverojatno kerena buti poviše dive te šaj te izgledinen šukar adoriga, te namestinen pe fino, te izgledinol i koreografija i scenografija sa super. Ja, pa akava berš isi amen skoro but poveketo čhaja, znači 25 isi amen ki lista. Taka da isi amen but čhaja avrijaldan da tari Evropa so ka aven, sar na primer Germanija, Belgija, Francija, isi amen taro Kosovo čhaja so trebela te prisustvinen, amen deka bari isi amen dosta amare romane čhaja tari Šutka. Isi amen okolu štar-pandž čhaja so veke sine lani berš prijavime, hem ola verno pomožinena ma ko sa akaja buti. Nane doborka baro problemi te sikavel pe sa čhajen, te phiren, te kerel pe sa i tani okej. Sar i sorabotka lenca, šunena tut, okej, nane problemi, i tako dalje. Pa pred se amen sem but paše, jekh vrsta sar amala. Hem amende na dikhela pes na primer adava problemi, sarine šunaja amen, keraja amen, znači sa okej tano. Aj te otkrine amenge nešto tari odoja, šali, sar bi izgledinela otprilika take odi manifestacija so ka ovel, najverojatno ka ovel klasično ili nešto isi tumen Pa ja, ka oven trin krugja. Ka ikljoven ko trin krugja. Akana me o prvo krugo nane te najavinav le, adava ka ačhol sar iznenadvanje bašo adaja rat. O dujto krugo ka ovel ki klasika, kote so čhaja ka ikljon ko klasična fostajna, klasična bukja. Hem o trito krugo ka oven, ikljoven ko agjaar svečana fostajna. Da, pa o trito krugo, najverojatno ka Palo trito krugo, ka odlučinol pe. Normalno. Odlučinela pes kola tane o misice bašo 2018. Dobro, akana koga siem ko akava delo, sar i ko delo tari komisija koj ka odlučinol bašo misice, na diskutiringjem nie deputate, ama ke povodingjem bašo akava. O delo tari komisija talo sar svako berš, znači birinena pes manuša tari Evropa. Agjaar. Znači, ko samoto than birina. Samoto than birinena pe manuša tari Evropa. Hem specijalna gostija, save so vikinela len o prateniko, o Amdija, kote so ka oven bešle ko VIP mase, hem save so ka ovel len jekh hem edinstveno zadača. Te dikhen e čhen. Koj talo najšukar savo so phirela, koj talo najšukar asavno, odnosno nasmejano, hem, neli, sepak, koj talo najšužo, najšuži. Iako tale sa o čhaja najšuže, sekoj talo Dobro, šužo, i po cel način, ama sepak, mora, neli, te birinol pes jekh so tali najšuži, hem okola duj so tale pratile, odnosno pridružničke. Koga siem osven o misi, hem o programo, nešto javer sar te vakerol pe sar interesno, specifično taro akava berš, kote so eke ko privlečno okola so ka aven te dikhen. Pa, akava berš talo, sali, triandonjato bal, kote so isi amen taro različna generacija manuša, terne da, pophure da, povozrasna da, najvozrasna, familijarno but džene avena pumare romnjencar. Me bi dava apel dži sarinende, pošto ko karte koj so rezerviringja pišinela deka ko 7 o sati ka počminel, sepak amen siam organizacija, savi so ka avel len amenge vreme negde 1500 džene te smestina len, odoleske bi bičhalava apel te aven peske porano, za da šaj te smestina len ko najšukar redo. Hem mora te vakerav akava da, deka koj so mangela te rezervirinel karte, isi thana. Znači, ma te vakerol nekoj deka nane thana, isi thana, no sepak adalara thana so ačhile, tale ograničime thana. O bal ka ovel sar lani panda pošukare, pošuže misice, pobogato hajbe pibe ka ovel, pobogato muzika, taka da sa odola so nane te aven, ka propuštinen jekh but bari nezaboravno rakja. Samo te vakerav, veke otkrigjam, nakratko šaj te dopolnina le odoja deka ka ovel jekh grandiozno bina, grandiozno bari bina, prvo puti ko asavko than. Aj te vakerav, znači, i bina tali but bari, previše bari, sebepi, neli, so isi amen štar orkestrija. Okej, da, štar, ja. Palal na, ka ovel nešto but porazlično taro sa dži akana so slučingja pes, ka ovel LED ekrani, kote so ka vrtinen pes sa o čhija da, odnosno celo snimka savi so okola ka džal palal ko LED ekrani, hem ko pregovorija sijam te džal, mislinava deka već odova 90% završimo, te šaj te džal celo bal ko live stream. Odnosno, sa so slučinela pe so manuša te dikhen le odote. Pa ka vakera, odova so telo najgrandiozno, najšukare dikhibaske, ka ovel o otvaranje, kote so isi e but šuži programa, but šuži koreografija, sar ka ovel celo phravibe, astarindor tari muzika, dži ko phiribe, dži ko mestibe, svako detali, taka da ka ovel ekstra. Agjaar. Ajde te kera nešto lafi e misicencar. Jekh taro misice amencar akari, sar vikinea tut? Sanja. Tu sian prvo puti ko... Oja. Sar iskustvo e mukhija, e organizacionca, sar e čhajenca? Fino, šukar, o čhija da društvena, o mukhi sikavela amen sar te phira, kova but šukar. O mukhi sikavela tumen šukar? Oja, but. Isi tut želba ki idnina ke agjaar te bavine tut, te kere buti sar manekenka, interesno profesija? Pa fino, ka sitna amen ko mukhi, sar phirgja amen, kergja amen e magja. A sar družina tumen e čhajenca baši? Fino, sa sem o čhija društvena. Sar dikhea tu akaja celo manifestacija, sar misle, interesno, društvo? Pa sa šukar, kera amenge šale, kera sar ka iklova ko romski bal, ko kova agjaar. Interesno sine? Oja. Amencar isto agjaar panda jekh čhaj. Sar vikinea tut, hem prvo puti li? Me vikinava ma Sarita, na sium prvo berš akate, me sium više trito berš. O, tu džanea. Oja. I te phire, hem pomožine mukhi 100% e čhajen da te kere. I više tu isi tu iskustvo, i sar i ko adava gužva but, te birinen tut, aj vakera amen. Pa amen sarine džanea sar izgledinga o bali, koga organiziringa le o Amdi Bajram. Iklogja baš ekstra bal. O čhija but društvena. Sa e okej, organizacija tani super. Sviđinela pes tuke? Mange but, hem odoleske sium povtorno akate. Oja, štom šukar pak dža. Da, normalno. Isto amencar i nakhle beršeskiri misica. Oja. Agjaar. Oja. Predstavin tut, sar vikinea tut? Dženeta. Tu okova berš sian sine 2017-to misica, akava berš pale prijavinea tut sebepi so te pomožine mukhe, najverojatno te sikave iskustvo. Oja, odova te pomožinav e mukhe da, hem sviđingja pe mange but i organizacija, o ponašaj, o društvo. Hem, interesno mange but, hem odoleske bijavava sekova berš da, hem ma te dobinav ništo, soske najvažno i nagrada, ma te ove da šuži, sekoj tano šužo ili šuži ko po način. Agjaar, agjaar. A sar i tuke akate iskustvo, tu najverojatno dea le motiv javerenge, nane ništa be te, kova ka phire, kova dala, kaj pi... Oja, normalno, soske najpotrebna i tari trema da, soske odova i, znam, but šukar. To, so iskustvo, oja, so tu pojaveri tuke okova so i tano prvo puti, harica, koleske pobari trema. A vakera amenge, ke si tu iskustvo ko adava momenti, sar i tuke odova čustvo koga dobinjan, ke prvo than, denge tu, mislinava kruna, pa, i agjaar, sar i o normalno čustvo, deka sar i sine mange but milo, sium sine but srekno. Iako na očekungjum. Na očekungjum ič voopšto te ovav me, soske sine mange, o javera poveke sviđinena pe mange nego li korkorima. Na očekungjan deka tu... Na. Na. Na, sine tu konkurencija, mange, taka, but sine šuže. A, oja, interesantno, dali akana isi tumen? A, okej, šuže, okej, šuže. Oja, akana da. A, isi tumen akana da. Akana da, dobro. Da, normalno, neli? Oja. Pa dobro, da, manušikano instinkti deka. I garave i kruna? Oja. Odova i sepak ne, uspomen ked ka phurovav ili nešto, odova tari omladina ačhola, koga sium sine terni, kova. Agjaar, agjaar šukar. Panda jekh sian amencar, isto agjaar isi la želba te keren lafi. Prvo puti sian ki akate ko... Oja, prvo puti učestvujnjava ko akava romano bal. Sar i o društvo? Pa but šukar, mange sviđinela pe, o čhija tane sa složna, složinea amen ko jekh sa, but družliva. Oven saste so sledinena amen, so sledinena amari organizacija, nadinama deka sarine prvo čhija tale zadovolno taro dži akanutno butikeribe, nadinama deka sarine okola koj so ka aven, so sine taro prošlo berš, džanena sar ka nakhen ko akava berš. Taka da pozdrav džala dži sarinende. Okola so prvo puti te dikhen sar kerela pe. Agjaar, agjaar, hem taka da nadinama deka adala so mislinena te aven, isi len vreme panda avdibe hem tajsa te rezervirinen pumare karte, odnosno te aven te len o karte, a adala koj so nane te aven, će mange ka ovel but žal. Soske ka propuštinen nešto soj tano nezaboravno. Dži akana nane kerdo, da. Pa, spored odova, oja, so isi man i programi, me so džanava, ka ovel stvarno, stvarno spektakularno. Sasto baši so sen sine pande puti fori amencar. Mari cel sine te promovirina jekh evropsko romano tradicionalno romano bal, kova so 30-inato tradicionalno tano. Em palo leste bešela, sar so vakergjum i angleder, isto dikhlen da ko intervju, o raj o deputati Amdi Bajram, Sojuz e Romengoro, em jekh baro timi palo organizaciono telo, kote so poviše taro jekh mase kerena buti sar šaj te ovel šukar, okola manuša save so ka aven ko bali te oven zadovolime ki sekoja smisla taro lafi, em te uživinen ko jekh baro spektakl, soske, dikhindoj o purane balija sar i kerde, a dikhindoj kaj akava berš ka del pe pana pobari doza ki o organizaciono delo, ko spektakularno delo, ki jekh šuži programa, verujna samo ka uživinen em okola so ka džan ko adava than, ka dikhen prekrasno manifestacija, a okola so nane te oven, za žal, javer berš ka adžikeren, em na 1500 šaj ka keden, isi sala Boris Trajkovski taro 5000, te šaj sa negoro ukuste keden. Hajde, oven saste, em adžikera tumen ko bali 14-to januari 2018-to berš ko Aleksandar Palas, početok taro 19 o ari. Znači, organizacija Amdi Bajram em Sojuz e Romengoro.